E kicteritakon neke ka ki ta aitotakik kimocominowok, kokominowok. Mocak ka ki ta pamatisitcik notcimik. Enkweriw aka wi pimatisinaniwok. Enkweriw tca kaie aka ki wapatcikatek. Ekote e ka otinakik tipirawe onehiromowiniwaw, atikamekw arimowin ka icinikatek. Enkweriw, atikamekw nehirowisiw ka ki mitatc, mitatc. Kir ata, nin pirew ni ki pe oten, ni ki pe oten. Atikamekw arimowin. Mocak ni ki mitan. Mocak ni ki nakatawerten. Mocak kaie tipirawe ni ki nakatwestamason, ni ki kanawestamason, ni ki witamason aka kitci onitaian. Atikamekw nehirowisi arimowin ka icinikatek. Pitota nin ni ki pa aitoskan wec, ni ki pa aitoten. Awik e kiskinohamaketc awacak ni ki pa witcihawok. Matci ni ki pa wicamawok oskiniwok kitci pe natotamotcik, pe nta wapatakik kirika e wapatakik, e atoskatakik. Tawok, tawok aci onitawok aka kitci onitatcik nehirew, aka matci e tipickak e kicikak kitci icatcik matci aka. Aka aci e totcikatek, e totcikatek neriw ka ki totaskitc nehirowisiw, ka ki ici matisitc nehirowisiw. Pekon kekwan nehiro arimowina aci kekat onitaw. Kinec aci icaw notcimik. Matci nta pamatisiw notcimik. Napitc aci te titakoniriw te. Titakosiniw otitewina, itewina ka apataki e icanaok notcimik. Tan e totcikatek. Kecpin awik e nta atosketc, awik e nta pikitotc, awik e nta papamickatc kekotc ma e nta pamotetc, kekotc ma e nta natohotc. Ekoni ni atcimon nin pirew ni. Onitaniwon. Nin pirew ni wapaten. Ekota ni kiskerimaw, ni kiskeriten icpirik oskiniwok e onitatc otarimowin. Ni kiskerimawok tan ote e onitatcik otarimowiniwaw. Aci ni natowi miskakok. Ni natomikok kiskinohamakosiwok, oskinikicak. Atcimaw nehirowisiwok. Kinec kitci kackitotcik otci sakitakik tipirawe onehiromowiniwaw. Enkoni e arimatc otatoskewin anaha ka ki kiskinohamaketc. Arimac kiskeritam natawi mantokasotc kitci itetc. Enkon anaha, anaha ka kiskinohamakotc atikamekw awacica. Acteriw tca kitci kiskinohamakotc otipirawe arimowin. Patama kitci kackitotc otarimowin e pimisikotc kekweriw. Kirika kitci kiskeritak awacic tan ka ki ici nanikatasotc atikamekw nehirowisiw weckatc. Tan ka ki atosketc, tan ka ki ici arapatisitc, tan ka ki ici matisitc onitcanica kirika kaskina ka witcihatc. Enkweriw arimatc kiskinohamatowinik. Kekwan apitc kir ni taci ta ni atoske kitci kiskeritakik, ni atoske kitci sokinakik otarimowiniwaw. Ecpitc ta we, ta wi nisitotamokwen onehiromowiniwaw. Onehiromowiniwaw arimatc kitotamok. Ni taci atoskan ta arimatc.